Tophiye meet halloona ash hallee turiste shage xaa'echine. Eb biich beet halle gaannena'ona kiinechi qaaphena'on, ebommono shafiyaani qaaphena'on tatoona gaachoch poolisin andiroona kicha shuunoch bi giita. Qaawitommi shaddo eb gattoona bekkeyache. Beshoon wotta turizimo ooge ikonomi heeno beet gatto bi tuneta. Tophiye turizimo wotta andi beet gooroch beshe beshe organikimmi gaacon immi beeto tuneta. Ando bat shuuniyan beet gattone geto hakkehem. Eb gattoona katine gooroye hach meeti shuunena'on shuuna beet Tophiye wotta ballooche aacha gutte kisho dicon koberiyoona Afrikooche guttinne daqqooch bi beemon qihina'o bekkiheetem. Ebiyo kuphi shuune gaata amshaahe daachecho gaata bekki beet ooge malleton. Tophiyoch turizimo goyoye bi bari beeto uummi bi beddimmi hinnoona bi uummi qayoona, yesho bi hakkim daqqoona showaashena'o eb gattoona shuunoch gimi boono qayonane. No woraafocho yaabe Kaf guudoch no waammona hin gattoona bat shuuniyan beet wodde turiste shage xaa'ena'on sheqqo hakkehe. Ebi shalligoon tiijoch no beddeto hanach no qannoona ittoshin Xalle dubbiyoch dane beet wodde bat shuuniyan beet turiste shage xaa'ena'oche Shaad Showe Waamo gette beetochi kiinoona amittinon ittoshich qayyoochi. Xalle dubbiyo arche beeto Kafi kiinoona qocoona yeshet wodde xaa'ena'onane. Eboshiche indoona ikko arashimitte Kafi taatena'o duukketi shosha moogon tiijjo hakke beeto tunamona. Ebiye baro Kafi duubbechina'o bare bare gooroch shoddoona nooch boono elliit Showe Waamone. Showe Waamo dane beeto eb dubbiyoch Shaaddi xuggoche. Eb xaa'och shagoch boonge timona Odi katamoch it shagoye aaf Catti dubbiyoch daammi beet kaatton dabbi hamo itti waane quyehe. Tunabaan hini qannayon beqqimona eb xaa'och hammet no timoon no tunito Xalle dubbiye inde katame Ode hach gubbi wottona. Bi shaahi shaahona kaameloona baatoon gaachonane. Kaameloche kindoona eb xaa'och hammit guupho. Aroch shagoch giishebe getigata abbe daqiiq beddim baate gommon sha'oonane. Ebe gub no hallito hin kiinoona yeshe ibeet qaabbechina'ochi geto woye boono ariyon nooch boono qoodiyemmoochi. Ebiye aafi hini Shoye Waamo gette beetoche, Shoye Waamo bi getteto waanne mooyo ebiye aafi Kafe taatoona wodde zebenoona qaabbechina'o woddoon xaqqameete hini Shoye Waamon. Ebero boono xaqqame beeto ikke ikke irto danega, gaayo gaachega, ikkikke mooyina'on baahiloona wa'inoche kote'i kon be'e in Shoye Waamo beege i'i wogono geddiyete. Boonoshich wotta men boonoshi echimmona aregzoch imneto woddena'o ammani ebo mooyina'on ammani beet qoodoch likk inde ooge mooyo tuni boono xaqqame beeti. Kaatton aafi ashena'o getene ta waayeto, tunabaani ebichoche andi ikkinno ebi daggochoche bi raggoch ciiche beet mooyina'o noochi aalle bi taana. Shoye Waamo geta waayehe, Shaad Shoye Waamo beete ebichoche waayehe, ceega waaye beetone kibiroona beebe aaf qaabbechone kotiito. Ebichi and hanaach wotta no bushishoono deqqa'a tawo beddahana, ebi ta maaso bi tunet qoodoch, and gocha'a, ebi akkabaabon tsadda'a quya'aniye ta beeto latarimmochena. Showe Waamona yeshe bekke beet mooyo, taato waane no gaawe mooyo beete, no waane no wotta deshe no gaawe mooyo beete. Ebi gaawe mooyon daakki gaawoch beshiyoch qiho maci beeti taato dabbi biyaana, nono quya beeton manjayi yeshire bekki nowaana, hini Qirso, ubbe showe toommooch ceekkiyaane Showee Waamo gata ceekkee beeti dubbiyoon xalloo bi tuneti qoodooch, xalloo andoo bi dabbi toommon dabbiree, hin Showee Waamon, wonna beeti niiniyooba beeti Showee Waamon, and taatooch arichiyee, xiishiyee biyana, Yuuneskooch bi mazaggabeemmo gaata, no dubbiyoono tuneba, no guudoono tuneba, ceekkiyemmi qirseeti ikkoo tunooniye taach biciichi beeto. Showee Waamon ciinnimmona, ebiyaa afillatan hin noon heena'o getti beeteete, and beet wotta, noon heego meena'o getti beeti moon ciinnimmona, oogichi imirikki beet mooyina'one beeto. Ebi imirikki beet mooyina'one, dubbiyo, biksho geddi beedon geddi biyana, xuggo no, maccoon tababbaree yeetana, hin kiineena'on gaawuchi yeshiyeet, no shiijjerooch, beshiyemmon tuniyemmoonone beetone, ta ta qoodoochena, hin Showee Waamo keettoonone, gaachee bi guudo geta okkeenich qaabbechooba, ettee goorooba, ettee ano aree Bootooch waa aashe ina, Shabaatee Xuggo getteebe hin xuggo hin no qabalo Shabaatee Xuggo nee oni arooba. Shabaatee Xuggoona, ebi Shabaatee Xuggeena'on waa keeqichi boono gettiyooba, waa iya sho aasheti, gaachee guudo getteebeeto andoo kiini beete, kabbaadoone, wodde kiinecho baaro, taabooto aro beete getteebe mooyina'o beeteete, wodde kiineena'o beeteete getteebeet mooyina'o beeteete, and baroon wotta oochi wodde likkeettoona kallala bariya ano geta beeto beete. Dubbiyooch wodde turistee shaagee xaa'eena'o beemo archetone, ebichi qoodooch and beddaana hiya wodde turistee shaagee xaa'eena'o boonoshi kiilomeetiroona beddaana bariita koteti hinno beete. Tuneballi gin and wodde turistee shaagee xaa'eena'och baatoona shaga ciichee beetina'on, transporta lammee beetina'on. Doyechoono tuneba, koree kexooch keeba baatoon neechoona wodde xaa'oon hamma ciinneton gin transporto shaagee baatoona hammiyaane wodde wohi gommoochi no hamaane hinnoone beeto. Tuneballi gin and beeti dubbiyooch beet turistee shaagee xaa'eena'o boono komee deena koteetina'o woddeena'o aalleena'one. And shaayooch shaaddi, Showee Waamon ciinnimmona ashimaasee toommoochee bi beeto. Bi toommooch beeti wodde mooyina'o taarikoon woyee bekinoon aalliyooch. Wodde kubbeena'o colletimmo beete. Bi guudoon xallita yechee beet hinno aal qoodooch ebich dubbiyee taato tuneba. Woyee turizimee komteena'o and no dubbiyooch neexiyaaneena'one ebooch neexemmo gaata. Ebi turizimee shaagee xaa'eena'on boonochi diggitinon quyooch tuneba. Boonochi shappiti xaa'eena'on ceechooch. Dubbiyee dego giimmo gaata. Oogee gaaco immo hakkeete beet shalligo taach beete. Turizimee dundo no tiijjimmona and Biltsiginnee Paarti initiative'o tunet ikonomin aariyee gattoochee ikko aroone biyaafe noati wodde gommona, ikke kaattee ikonomin woyee gibrinnee zerfee ikonomin gaach ciinnabe no waatittino maccoono tuneba kitamitoon shaddooch, shoyet ikkoona beet ikonomin uumiyooch hakkaachee imme hinnoona. Wodde gattech ikonomin aarii bone i beeti shalligeena'on yeshoona, andin goorooch, no gujjara no gaawuchi kotit kaattoona shuunee bee waate. Turizimee shaagee xaa'eena'onu no shalligimmona, axaqalay no killiloona, no guudoona wodde gameenone. Ikke ikonomi gatto tuneree gaanno kiciyemmone geta quyee beet gatteeti ikko aro tunemmone. Tunebaani gin yaw uumiti turistee maddaaresheena'o wodde qaawoochee ti ebi gattoochee gamini gijjo daniyaanone. Hin dubbiyo daniyaachee bare dubbiyoochin woyee guudee akkaabochoo beet mooyo manjaash huno qaayimme hinneena'o beeteete. Ille turistee maddaareshoon ciinnimmona ikkinoochena waa beeton wodde beeggi hamooch waa beeti, nacceena'o bedda woddi waa beetina'one. Boono qaaweet gabo amo biga, amooch qeyireesh, amo qociree hammee teyi beeti, gijjooch shaddoocha beeti, shappemmo woddoone, och katinee gooroon, mirimmiroo geddemmooch Booreti, Anooch bedda haana waatan faranjeechee bitimoon Macca Bambooch bedda waatan. Booreti Bambooch guudoochee bahil turizimoochee nootina badee qocuwaarim oboogi asheena'on. Donu asafi boonoshin kicaane bi waato. Ciinna ammatan bitimo echa waa qatinaato echa i beetona. Bari bare xaa'oocho ibommona shaa'e heete. Showee Waamon Daakka Xallee dubbiyoochoo tuneba. Halla bare dubbeena'och turistee shaageena'one geta kobereet guudooch danee beet macecikkim xaa'eena'on. Andi gooro shaggit hinnoona uum beddiyeete immo hin qoyite immachina'ochi shalligoone. No guudoon xallayiree woyem ibboocho gommon gaawuchi bekkiiree qaxxeree waa beet asho no shigo ceegi waa biyana qabbaleeye no qirsoon no bekkiyemmoch oogiyoona waati ittoshi no tookka deqqa'ana hin mooyon dufaanoon waati ittoshi adero raamiree taatee raqqooch shakkiye Yuuneskooch bare killilo woyee bare guudo bare showoo mazaggabimmommon ebiyo bedaane mooyoniye bare showoo mazaggabi beeto getono hin aro Yeeri halle taariko ubbe guudoochee ubbe killiloochee shiichoona bekko gabbayi beet qirso bi tunet qoodooch, taariko bi tunet qoodooch ittoshi raamiree aderoon raamiree ittoshi bekkiyemmoch oogiyoona galleta. Ebi aafi biich wohon no waayeti marajjoo beete, aroo amoone, gutte miimina'o kechi yammi taateena'och maayoon maa'i, Shaaddi uddooch maa'i, boono shiyaana miimina'o addiseena'o tune boono shiyaa yookki asheena'o deewiyeete, wona deewi boono shimmona meen miimina'o waa'i amo giiheete, halle showee oppo hinarooch Showee Waamooch giiheete. Giimmonoche qaxxitoona hizbo taatoo illa giidechoone taatoo goono kochi shaame tookki amo alla xaqlaalla hizbo waa'i noche andi miimina'o holli i giito tunoon xaara ichi ille immoyon halla be'aano qajjaayo ne'i uyon deewi akkababobbe uyon ceekki i ikke manjoon daachiyeete. Daachi woderoon ta ciichimmona cachi beebitiye, ta hammemmona shuurkiyemmo taane, ta hammemmona shuurkiyemmo taane ii getti biimmona men boono shiyooche ella taate giidoona hammi be turo hammi be cache hammiye, cache hammiye, bi hammaana desh kindi bi gettaanooche gatto ikko kindi qitite, ikkono aro bashi beeteete wone, boono shuwotta boono needho tato boono qello ceello, aro beet uuxo coor qaayo gette beeto, goddo diiro dech beete gette echimmona oppo daggottonon dech dech beetu ana men aroonoche ella bi uro marajj kindi i beqqi i biimmona eba asho no raggo waahenay gettiyeete won, immana cikki aro andi bi hammit malletoy coora qaaye uuxon goddoon diiroon arooche kudhi'i men marajjoon yechi guuddi ichi'i ille asheena'o ikke ayneto tunechi taateena'o ne wone, eboshi asheena'o likka asheena'o ne wone, eboshin beqqi'i ille shuurkiye. Shuurkimona geecha kechi, geecha waa kechi ina beet marajjeena'on, andana gette beet marajjeena'on kotichi bakka qitiye, rudda mocoochi ebi qitiye, bi woho wodde uyona cacha hamo wotta dech baro qayeena moco maayo amo dech taariko beeto tunooniye xaara'e uro kechito. Shaaddi uddooch taateena'och gafe booto beete. Taateena'och gafe booto beete. Ebi taateena'o gafi'i wondi gette tommo nashe booto geteena. Taateena'och xootte booto geteena. Woddo gette beeton Shaaddi zuuriyooch keejje kiineena'o Showee Waamoon geddi'ina. Keejje baayileena'o, keejje kiineena'o beeteete. Eboshin wotta hini beeti macco tune ba dubbiyo manja'i biyechi beeti inneena'o beeto, ebin no guude taato tune ka no kilile taato tune gaata ebi keejje kiineena'on boonoshi kisho gedena no tababaaretena gaabe Kafi shiko yekke motuni emmo no ne'i beeti wochon beshi woche tawaanena. Xalle dubbiyooch wodde turiste shage xaa'eena'o beemon Boongi yuniversiti manneshoo tuniyoona beeti Kafi guudooch beeti turizimi shage xaa'eena'o dubbeena'oochena Xallo bare dubbeena'oona besho gaawo tone, turiste shage xaa'eena'o beeti tegeta Ameerikeechi no tone ba wodde maachi shaweena'on deejjoona gabbaali beeti Booreti bamboon damba dachi xuggooch beeti shinaati iinoon, hini Shaaddi beeti Showee Waamoon wodde maachi shawexina'o waa'i ciinniteete, tuneballi gin eb asheena'o waa'i ciinni beeti no dubbiyooch beeti turiste shage xaa'eena'o amishaaho quye beeteete, wodde shappo beete, gommi irto beete, boonoshi guude xallittine irto beete, boonoshi qello boonoshi capperoona quye beeteena'o toonone. Danemmo cikki ciinni beetone getune bichi qodooch cappereena'on quyecho tunitena maaci gamiyo maciimmo gaata, boono woyem gommooch makiina alleena'och, transport alle gommina'och. Boono xallitino inkuwan makiino giijo hakko qajjimo gaatollana. Boonoshi gommo xallitino quyetena. Boonoshi qello quye'ina boonoshi beyemmoch. No inde shuunechina'ochoomon gin no woca beetino beete getone. Madaarashoon uumi'i gijaa wochooch ano waano gameni shappe mooyone beeto. Gommo qannayoon qaawimmi mooyina'o beeteete. Arooch boono qeyire gata gaano no kico hakkimi loojoon, uumiyoon qaawimmi mooyina'o beeteete. Wodde shappe mooyina'o beeteete. Gin Kafa waamoona, batalay noochooch Shaaddi Showee Waamoon geddi, 18 nagastaateena'och makaana maqaabir Shooshamo gin yechi shuppi, ebich neete ceenni beeta bi kalaro Shaaddi beeti, emirikkim gejjo beete, eboshin yechi wodde shage xaa'eena'o beeteete. Qaxxaay uumire ishoshin gijjooch woche muunoone. Andi gooree ikonomi qaatoona nooshoona beeti gami yekiche, dundoona taatoone beeti moota waanna ligoodooch, ebin shuune muunoone yaa noo gibena beeto. Illa ebiche tiiqqiina, kota no geta ciiriya beddito and haggoor ciiche muunoone yaa noo gibena beete, Shooshamo gochi shage gommo beete. Arooch beddimonalla bo moqoche gafoon haggi qannayo qaawimmi mooyo beete. Nagastaate makaana maqaabiroon quxere'i behigachooch, emirikkito tunoon maarafiyoon qannayoon qaawimmi mooyina'o beeteete. Anditu shi hammi goggoona beeggeti emirikkim hinnoona beeti biyaalla showooch halleti Shaaddi Showee Waamoon tune gaata, bi afaxaaxaroon yaw wodde kaallino hammachi nehoon. Wodde doyee kexeti doyechina'o no shoween ariibayi beeti marha gibiroona hammiyeete beeggiyeete. Indawum wodde beegoochina'o ooge ooge no kitaamite beecho doyechina'o beshi waa ariyeete booto. Timhirte kexina'o natin natoona boono marha gibiro qannayiqqi hammi boono doyechina'on daammi no showon ariibayi beetooch Shaaddi Showee Waamo aabich beete, amoone Showee Waamo bi getiito beet mooyina'on manjayi bekkiiheete, asraddayiheete, arooche baa bushiisheena'o gaabichi gettiiheete. Gin ebi bootooch amoon uumiyoon qaawimmi mooyina'o beeteete, ta wotta beeti gabaatooch ikkinoochena doono Kifle Yaalemich bune maaccooch, bunoona kabbabe iri ebi Showee Waamo beeto. Silazih amoon qaawiye yiggabbaanyal wochena cootoon ikke bi qelle wosenoone, kabariyo bi qelloona qaawihe, asho milikkit iinoona, maccaace ikkiti iinoona, bi guudoon xaddayina, Quxiretina bi beemmooch. Guttinoochena caatta hammi beeti gommoona yawuto shaammato no ariyaa beeto. Arooche megibiyo macammeem gommo beete wosaneti gappoon kuti hammeemmo. Biyans yamo kichi kee macoone baare kee, dubbe taatoona dege, ebi gommoon kecho qaawiye. Ebooshin no qachi gaata ooge maddarashoto neheete. Ikkikke bare xaa'ooch no ciinnammona. Ebiye bedaani xaa'ena'on uumiyoona gaacooch bi hechemmooch bi tunoon. Bare bare miidiyoona ciinnaa beeton. No eboommi geeciti xaa'ena'on yechacha. Cikki nookoto tato tuno qajjitooch. Uumiyoona aroon gaacho geecoona worganoona waammi shiijjerooch beshiyooch qiicco ubbichi magishuunoone immo ando boono qoyitoone. Tawo tuneb, shiijjerooch beshiyoochoche, tawo akkababo beeti asheena'o, oogiine boonoshi aaxxi beeto. Tawo ta beemmona aaxxiyo ta beemmi wottonoche, yawu ta bishiisho, ashi gijjowa giyaacheemmooch, ashowa ye sanakkaliya, bare moyo bi tune ye, gonde moyo bi dihaacheemmoocho, ashicho makkariyoon, andi nooche, andi no shalligaa be shalligo, taatto walla ibre moochena, dubbiye taato degi gaata, uxiro uxire yegeta, ebich menafesho moyin hagi yegetena, waammo beqqiye, ashicho, tunet moyo malleto arooch gii ibiigetena, waammo nabbabi beqqiye, no quyohon ta wondi quyaaniye ta beeto. Ta quyaa beeto monooche, dubbe taato tuneb, dugge taato tuneb, kisho geddi biyaana, guudo uxere iggeta bi beemmo gaata oogi ita dassiye. Ebina mooche tiitone, wondi ta getet, madde ta geteti. Andi manju hammi ixaara ideshe, ciichi ciinni iwaabit merrejjena'o beeti qoodooch, and beemmi genjooch tiwildoocho gaawe mooda no hakkiye. Immon ta qoodooche no keyoon qaawiyo getone. Maachichino waa ina tashawe ame shaahiyan ii beeton maache waa bi ciinni beetana gin hini no dubbiyooch beeti no macceno immo shagi ciinaan qoodooch koree kexooch beeti shuunechino doyee kexooch tuneba. Koree kexooch guudoona wodde katame woxxateno shagi boono beqqemmooch no shuuraari kono geddaa beeti hinno beeti qoodooch ebiye besho no ebiye damba kuphphereesh no macceena'o tuneba no katamooch beeti woxxatena'o tashawe am shaaheene, tashawech am shaahe, masibe woyi na turiste shage xaa'o beete geton, waareesh boono ciinnemmooch no dabbireesh, ebiye gubbi shuuraare moonoone, hini masibe xaa'eena'o no tune gaata, beeti kuxina'ona tookkireesh, boonosh xallitino tuneba, boonosh diggitino quyemmooch, ceego beshemmoone beeti shalligo taach beete. Andin gooroon no shuunaa be shuunooche ikko, biyans dubbiyooch, ikke uumiti turiste maddarashoon qannayo ii beetonane. And uumiti turiste maddarasho qannayo immona, wodde bi qelli qannitina'on shaahi beetina'o beeteete. Giishecho gaach no uumire turistoosh maddarasho no tuniyo hakkimmo. Ittosh bulleri beetomon Kafi daggooch tarikawe abiyate kristiyanatena'o, masgidena'o beeteete. Ebi tikkoone Wash Mikaayelooch beeti baar keto. 1532 maare nata akkababooch, goofeto bi tunooniye, noni heena'onooch gatti beeto. Silezi xintawe, ooge ooge qirseena'on. Ooge ooge tarikeena'o beeti xaa'oone getoone. Ebooshin uumiya maddarasho no tuni gaata. Gedam waaqi turisto ciinni beetomon. Tongol mesgidooch waaqi bi ciinni beetomon. Medhane Alemooch bi ciinnitomon. Wash Qidus Mikaayel Debroocho waaqi ebin bi ciinnimmooch. Wodde moyo yulliyanon qannayo no hakkimmi uumito geto akke. Uumito negin teknikal tunet guddeena'on taachaa. Nabaro tunet habto ebich amo beete. Mur addi akkabo shaahikke Sharada Maryam gette beeti botooch eboommo tarikawe zagabo beddi shuuneta no bulli ciinnaa beeti hinno beete. Eboommo na maddarasho tuniyo hakkiyoone ii beeti mo beeti qoodooch. Ebooshin kicaa uumiya no getigaa no kitaamitooch ikkinoon, maaxooch beeti asheeno waa ciinni emiri diigene boono hammemmo. Guttinoochana wotta no kitaamitooch gaammiyoono kicoono hakkim akkabun uumiyoono hakkim mallo beete beeti moone ta beeto. No dabbechi noot Kafi guudooch uumita gaacooch heyaan beeti wodde turiste shage xaa'eena'ochim Xalle Dubbiyooch hammona aroocheno shaad Showee Waamooch kindoona abi macecikkim xaa'e kinoona amitini toommooch no geddet qannayo tookkito dabbiton shaahiyem. Abi qannayoona emiritoteya gibenahon. Ita itana. Hini gattooch koonjo immi shuuno yaacha getteyaa bedaache immo no aade woochoon. Diggo.